Ole dadigu, ta kalada ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wewewa. Toba da tarenge po ne li'ina Mori da Morobi Yesu Kristu, meda kata medingi tulu pagata awalna nyawa matua, kata waige sobaya da. Meda kata sombaya. O Ala Ama ma anena sorga dana, Mori ma Morobi Yesu Kristu. Pamalangi langtakaw Ama, ma poda babage ne ina manawara mo tilu tole kama, wawa'i ma dia na binane Ama doro poisi kima we, taka oro kalu koko dasa ate mo. O Ama ma pande kai ge ba ma pakako ne kolo ketole kape akaluwa maga, na taule bang pakadudu kago ate mu, lede ge pata papangeda ma, panewe ma, leu gacaki, pata pakako ma tole kama. Ne binane Ama ma parada kawiki na rosaga mu, ma medingi Ama, gua opi ba di ngarakua na sala bokala ma, tulu gata ma Ama, gai kina gu kama, kalai rodo mo Ama, ma lugu lima gu. Ne binane Ama gai kama tada, mono kama rengena we li'i manawara na lugu lima gu. Yaku ma pande manakata maneilo, gai kama pande parenge we, mono kama reka dekere ge ne li'i manawaramu. Liba ge sobaya ma Ama, oro ngarana mane mu Morobi Yesu Kristu. Tagu lisu taku kama, pama papene ge sobaya ma. Amin. Ole dadigu, li'ina Mori da parengeda ne lodo, tadeka wage wali buku Renungan Wasiat, ne katowana we lunggu ina we. Mendera papangeda. Tadeka wage wali na kitab Ester kawuku 2 dana, mata 19 na, dukinina kawuku 3 dana, mata 6 na. Takana pakananda ne lodo, kitab Ester kawuku 3 dana, mata 2 dana. Lunggu ina we li'ina Mori da. Ngarakua ata apawili mbarna toko, anena bina kalada sangandina, aruka ndi kundoda, mono akawodo katamba mbarna pa Ama Haman. Mala ina we li'i paretana toko tubana. Taka pa Ama Mordekai, dana ruka kindi kundona, mono dana kawodo katambaki. Ole dadigu pamanawarana Mori da Morobi Yesu Kristu. Wa'i na ia ata angarna Rina. Mangu pawilina, mono na toro pamendra ge ne pata papangeda atindina. Dana mbei kinge ne pata amakala matipu. Ia pamia na Rina aboti wi mboto bana tanggu ge, ba eta we ne ia papili akaladana. Na eta wi pata pawili nda tindina, tudana wa'i ndi pawo'i asopu talolo welida. Na pande di ida pawo'i ndangu gaiki welida. Mono, na pande ge amakole wa'i lolonge ida ata paya pawili atuba we ne mowo'i. Oro na ne pawili nda tindina, na tuke mbarna na toko, aboti na we ne mboto. Mono, na mangga wikina bana teki masora we ne paetana. Ole dadigu pa Ama Mordekai, nia ia toko atoro pamendra ge, ne papangeda atindina, mono paatewai mbarna Yala. Ne bana renge we wa'i ge papangeda papawili nda tindina, awali mbarda aduada ata, papawendina na toko, na teki we, ne paeta mono parengena mbarna pa Ina Ester. Ne papangeda, mono papawili nda tindina, na toma we papadeka we pandana marawi be. Mono ngarakua ata kalada ba kawodo mbarna pa Ama Haman, na Mordekai dana nauki deku ge kawodo mbarna Haman. Ba ata Yawudi wa, na Mordekai na pande ge, mala nyaki dona Moromba Allah, atuba we pakawodo katamba, inda nyaki na ata pia pakawodo. Ole dadigu, pamendra we ne papangeda atindina, dana manyama laki we. Apaca we pane'e konda, ne pandou mbarna na ata aeka-eka papangedana. Taka pamendra we ne pata papangeda atindina, ba deiku konge papawili tou denga we. Na ata apamendra we ne pata papangeda atindina, na pande ge welina we ne pakananuna, mono na pande ge banjenge ne paolena. Ne ba ata apawaiwa nda mbarna Miori, pata papangeda patoronda, ka tarina we ne na dadi walinge ate wai arosaga na Miori. Mono iya larna we ba apa we pambei ate na Miori. Amin. Meda kata sambayang. Pamalangi lango takao Ama, matada mono marenge manggo, makananu bangge ne na li'i manawaramu. A panunga mangga ne ame ana alim. Gake nanggo ne ba ma pakako ne tole kama, kama pandege ne atindina ba ma pangedangge. Mono kana mandunga we, kana poisi ne ina ma pangedama. Kaya nganyangge ba ma deika unda go ngaramu ne tilu tole kama. O Ala Ama mane sukdana, leu gacaki bane ma tilu tole kana iya ata, iya ata aeka papangedana. Ne nyawe, ko bana ba eta we, peina padede ma, peina ate wai ma, iya buata, iya buata. Ba nganyangge ba matoronge ne andua, ba matoronge ne atindi na manoto, arosagamu, mono ka pande ma ata, ba ana alina ma Miori. O Ama ne li'i manawaramu patada pakananu ma ne lodo, ta koma ate dana ma iya buata, iya buata, mono kama usia ma, ba mareka dekrege, ba pakako ne tilu tole kama. O Ama u opi ma ne ngarakua na sala bokala ma, oro ngarna na manimu Morobi Yesu Kristu. Pamalangi u mono ma mapenenge sobaya ma. Amin. Ole dadigu, duka kina li'ina Mori da parengenda ne lodo, da bulakangge, like we, subscribe we, mono ba paratungge mbarna ole da wadeka. Ne bata paratungge, ole kai bana, bata talarangge ne li'ina Mori da. Maringina.